Mbote, mbote, mbote mingi, mbote mingi na bampangi na beto nyonso, kisika beno ke na kulanda beto na zulu ya ntoto ya mvimba. Ngemba ya Mfumu Nzambi kuvanda na beno, Mfumu Nzambi kusakumuna beno, Mfumu Nzambi kubumba beno mutindu nsusu ke bumbaka bana na yandi na nsi ya mansala na yandi. Kiese mingi, kiese mingi na lukutakanu na beto na kilumbu ya bubu yai. Kilumbu ya bubu yai yo kele kilumbu ya mposo, kilumbu ya sabala. Ebuna beto ke na kuvutula matondo mingi na Mfumu Nzambi yina kutaninaka kikanda na beto yai ya beto ke na kubinga Bakongo. Kisika nyonso ya beno kele na zulu ya ntoto ya mvimba, beto ke na kuvutula matondo mingi na Mfumu Nzambi na beto, ngangi ya zulu ye ntoto. Kiese mingi, kiese mingi na kukutakanu na beto na bubu yai. Beto ke tubaka Bakongo ikele bantu ya mayele, Bakongo ikele bantu ya ngangu, Bakongo ikele bantu ya mayele, Bakongo ikele bantu ya ngangu. Beto ke tubaka na ntangu nyonso, ya mbi beto losa yau, ya mbote beto baka yau. Ya mbi beto losa yau, ya mbote beto baka yau. Beto me kwisa na nkokila ya bubu yai samu na kukutana na bampangi na beto nyonso ya Bakongo kisika beno kele na zulu ya ntoto ya mvimba. Beto ke na kukwisa bubu yai samu na kusolola na kikanda na beto na Bakongo, mutindu beto me yikamaka na kati ya Télé Kimpangi Monde. Ebuna bubu yai beto ta kwisa, beto ke na kubokuta mingi na mutindu beto ke na kupesa malongi na beto na Kikongo. Ebuna yo kele na bampangi ya nkaka kubingaka beto, beto ke na kulomba na beno ndolula mingi, beto ta yantika na kutendula mpi fioti na ndinga ya bwala na beto yai ya beto ke na kubinga Lingala, samu na bampangi na beto yina nyonso ke na kulanda beto mbote mbote, samu na kuzaba malongi yai ya beto ke na kupesa na ndinga ya bwala na beto ya Kikongo, samu na bampangi na beto yina nyonso ke na kulanda beto, samu na kulanda beto mbote mbote. Ebuna bampangi na beto, beto ke na kutendula beno diaka fioti na ndinga ya Lingala. Biso tozali liboso na bino, bandeko na biso nyonso oyo tobengi Bakongo. Toyaka awa na Télé Kimpangi Monde, biso toyaka kosolola na libota na biso ya Bakongo oyo bazali na mokili mobimba. Toyaka kosolola na bango na Kikongo mpo na koyekola monoko ya mboka na biso. Bamingi oyo babotami na mboka bapaya, bamingi oyo babalani mwasi Mukongo, mobali ekolo mosusu, ntango mosusu mobali Mukongo, mwasi ekolo mosusu. Yango nde mwa mpasi mingi eyaka mpo na koloba monoko ya mboka na biso. Mwa ngonga oyo bakoki koyekola monoko ya mboka na biso ekoki kozala na nzela ya télévision. Yango nde biso tozwaki likanisi ya kopesa susu malakisi na biso na Kikongo mpo na bandeko na biso nyonso na koyekola Kikongo, na makambo oyo biso tozali komona oyo ebandi koya na mboka na biso, na makambo oyo ya identification oyo ekomi. Tomoni na identification wana, ekozala mpasi mingi na bandeko oyo bayebi monoko ya mboka na bango te. Ekozala mpasi mingi mpo te mituna mosusu ekoki kozala na monoko ya mboka na bino, ebongo soki oyebi monoko ya mboka na bino te, ekozala mpasi mingi. Yango nde biso tozwaki likanisi oyo ya koya na liboso ya télévision mpo na bandeko na biso bayebi Kikongo te, mpo te bameka koloba malembe malembe, na ndenge biso tozali koloba, bango mpe babanda kolanda ndenge biso tobandi koloba malembe malembe, mpo na kokanga ata baphrase mosusu, bamot mosusu ya malamu, mpo mokolo wana akoka kodéfendre liboso ya mbulamatadi to ya leta na mituna oyo ekoyela ye na mokolo wana. Mpo kuna tobandi komona, kotuna nkombo ya tata na yo na mama na yo, esika bobotami, ekolo na bino, ba collectivité, ba secteur, ba district, ba clan, ba ethnie. Biloko wana nyonso, soki oyebi yango te, ezali mpasi mingi. Et puis, mpo oyeba yango, faut oyeba mpe monoko ya mboka na bino, mpo ntango mosusu okokutana na libaku wana. Yango nde tobengaka bandeko na biso nyonso mpo te bayeba mpe Kikongo. Ya mibale, ezali mpo na kovulgariser langue na biso oyo tolobi Kikongo, mpo te Bakongo bazali ebele na kati ya mokili, na kati ya mokili ya Afrika, Bakongo ezali ebele. Ebongo yango nde tobengaka bino, boya biso nyonso, Bakongo nyonso, toyekola monoko ya mboka na biso, ekozala malamu mingi. Ntina oyo nanu tolingaka bandeko na biso bayekola monoko ya mboka na biso, mpo monoko ya mboka na biso, ntango tozoloba yango, esalaka esengo oyo ya kolakisa identité na biso que tozali Bakongo. Ezali malamu mingi. Yango nde tokolimola bandeko na biso mwa moke na Lingala, mpo te baoyo balingi koyekola Kikongo, ntina na biso ezali mpo te bino mpe bana na biso bobotami na mboka bapaya, bokoka koyekola mpe Kikongo. Tokobanda kolimola moke na Lingala, moke na Kikongo, mpo te bokoka kocomprendre mateya na biso, ndenge nini tozali koteya yango na bandeko oyo nyonso bazali kolanda biso, bisika nyonso bozali na mokili mobimba. Beto ke na kutuba mbote mbote, beto ke bingaka beno sambu na kulonguka ndinga ya bwala na beto. Ndinga ya bwala na beto yo kele mbote mingi, ndinga ya bwala na beto yo kele mfunu mingi, sambu wa beto me kuma na ntangu ya bantu nyonso ta baka mikanda na bau, kuna na nzo ya mikanda, ntangu ya nkaka bo ta yula nge na ndinga ya bwala, kana nge zaba kutuba ndinga ya bwala ve, yo ta vanda mpasi mingi sambu na kupesa bamvutu na bantu yina nyonso ke salaka kuna na mbula matadi. Yo yina beto ke na kubinga beno ntangu nyonso bampangi na kukwisa mpi na kulonguka ndinga ya bwala na beto. Ebuna kima ya nkaka beto ke kwisaka na kulonguka ndinga ya bwala na beto, sambu na kumwangisa nsangu ya ndinga ya bwala na beto na zulu ya ntoto ya mvimba, na bampangi na beto nyonso, sambu na bwala ya Afrika, na Afrika ya kikatikati, beto ke na kumona beto Bakongo beto kele ya mingi, ebuna beto ke zolaka kutuba na ndinga ya Kikongo ve. Yo yina mu ke bingaka bampangi na beto ntangu nyonso na kufinama na lweka ya Télé Kimpangi Monde, sambu na kulanda malongi na beto mutindu beto ke pesaka yau na Kikongo, mutindu beto ke sololaka na Kikongo, sambu na bampangi na beto yina nyonso ya kuzaba Kikongo ve, sambu na kulonguka Kikongo mbote mbote. Mbote na beno diaka, mbote na beno diaka, bampangi na beto nyonso yina ke na kulanda beto na ntangu yayi na Télé Kimpangi Monde. Beto ke na kukwisa bubu yayi kima ya ntete, beto ke na kubokuta mingi na makambu yayi ke na kusalama mingi na kati ya bwala na beto. Makambu yayi ya beto ke na kumona lufwa me kota mingi na kati ya bwala na beto. Beto ke na kumona bantu me yantika na kuteka bantu. Beto me yantika na kumona bantu me yantika na kulosa bantu. Beto ke na kumona makambu ya mingi, ya mingi, ya mingi. Ebuna makambu yayi na mutindu beto me longuka yau mingi, beto ke na kumona makambu yayi ke na kukwisa sambu bantu me yantika na kuvila ndinga ya bwala na bau, bantu ke yantika na kubuya kikanda na bau to bikalulu ya ndinga na bau, beto me yantika na kukwenda na makambu ya banzenza, makambu ya babwala banzenza. Yo yina bikalulu yina ya bwala banzenza, beto me kotisa yau na kati ya kikanda na beto. Mutindu beto me baka bikalulu yina ya beto me baka na bwala banzenza, bikalulu ya beto me baka na bamindele, beto me kwisa na bikalulu yina na kati ya kikanda na beto, bikalulu ya muyibi, bikalulu ya kufwa bantu, bikalulu ya kumona binkonga ya bantu, bikalulu ya mutindu na mutindu. Bikalulu yina yo vandaka bikalulu ve kuvandaka na kati ya kikanda na beto na bambuta na beto. Bikalulu ya yo kele bikalulu ya beto me kwenda kubaka na bwala banzenza, to na mikili ya banzenza, beto me kwisa na bikalulu yina na kati ya kikanda na beto. Ebuna bikalulu yina yo kele bikalulu mosi ya mbote ve. Beto ke tubaka bikalulu nyonso yo kele bikalulu ya kulanda ve. Yo kele na bikalulu ya nkaka, yo kele bikalulu ya mbote, yo kele na bikalulu ya nkaka, yo kele bikalulu ya mbi. Yo yina beto ke kwisaka ntangu nyonso, beto ke tubaka na beno: ya mbi beto losa yau, ya mbote beto baka yau. Ya mbi beto losa yau, ya mbote beto baka yau. Nki yina beto kulenda kubaka, nki yina ya beto kulenda kulosa? Beto ta losa bikalulu ya mbi, beto ta baka bikalulu ya mbote. Bikalulu ya mbote beto baka, bikalulu ya mbi beto losa yau. Ebuna na bikalulu yau ya mbi ya beto ke na kumona yo kele nki? Beto ke kwisaka sambu na kutendula beno nki mutindu Bakongo ke diaka, nki mutindu Bakongo ke balanaka, nki mutindu Bakongo kana bo ke na dikambu nki bo ke salaka, sambu na kutula ngemba na kisika yayi mavwalangasa me kota. Ndinga na beto yayi Kikongo yo kele ndinga ya beto kulenda kutuba makambu ya nkaka na kinsweki na kingenga, yina ya mbeni kulenda kulanda ve. Yo yina kima beto ke bingaka beno ntangu nyonso, kana beto ke na lutondo, beto ke na kutuba ndinga ya bwala na beto, beto ke na kulonguka ndinga ya bwala na beto, nki mutindu mbeni ta kwisa kukota na kati ya kikanda na beto? Yandi ta vanda na nzila ve ya kukota na kati ya kikanda na beto, sambu yandi kuzaba ndinga ya bwala na beto ve. Ndinga ya bwala na beto yo kele ndinga ya beto ke na kutuba na kinsweki, yina ya munzenza kulenda kulanda ve. Yo yina kima ya ntete beto ke vandaka na mfunu na kati ya kikanda na beto, kutendula bampangi na beto nyonso ya Bakongo. Beto Bakongo beto kele ba matriarcat, ebuna na beto ba matriarcat, nki mutindu beto ke balanaka, nki mutindu beto ke diaka, kana beto ke na dikambu nki mutindu beto ke salaka sambu na kutula ngemba. Yo yina kikuma beto ke kwisaka mingi mingi na kati ya radio ya Télé Kimpangi Monde, sambu na kubinga bampangi nyonso na kufinama na kulonguka ndinga ya bwala na beto, na kukabula bansangu yayi ya mbote ya kele na kati ya kikanda na beto, to na kupesa bandongisila na kati ya kikanda na beto, nki mutindu kikanda na beto kulenda kutambula. Ebuna nki bikalulu yai ya beto ke na kumona ya mbi, ya beto me kwisa na yau na kilumbu ya bubu yai? Bizaleli nini oyo ya mabe biso tomoni yango na mikolo ya lelo oyo biso tokomi kolanda? Biso tokomi lelo, tokomi koyiba, koboma, ko-violer, kosala nyonso. Bizaleli wana ezali ya biso te, ezali ya bakoko na biso te, ezali ya batata na biso te. Bizaleli wana ezali bizaleli oyo biso toke kozwa yango na mboka bapaya. Eza bizaleli ya bapaya, baye na yango na kati ya clan na biso Bakongo. Ntango bakoti na yango na kati ya baclan na biso Bakongo, biso tokomi kosalela yango. Lelo tokomi kosala makambo ezanga ntina, mpo bizaleli wana ezali ya biso te. Yango nazali koloba na bandeko na biso nyonso, bizaleli nyonso ezali bizaleli ya kozwa te, bizaleli mosusu ezali ya kozwa, ya mosusu ezali ya kozwa te. Oyo ezali ya malamu tozwi, oyo ezali ya mabe totika. Lokola bizaleli oyo tomoni, tokomi koyoka système mosusu ekomi na Congo, ekomi système soki ya bakidnapping. Bato bakomi ko-enlever bato, soki kozwa baorgane ya bato, koteka bato, ko-violer bamama, bandeko na biso ya basi. Bizaleli wana euti wapi? Na kati ya Bakongo ezalaki te. Bakongo, bozomona Bakongo, nakoloba mwa moke na Lingala mpo bandeko bayoka, makono kolimwa moke, nakoloba susu na Kikongo. Bakongo, ntango baye ko-occuper Afrique centrale, peuple Bantu, ntango baye ko-occuper Afrique centrale, esika liboso peuple Bantu bawelaki ezalaki Afrique centrale. Na kati ya Afrique, esika oyo bawelaki ezalaki Afrique centrale. Et puis peuple Bantu wana mingi bazalaki Bakongo. Na kati ya Bakongo wana, ba-occupaki ndambo na Angola, ndambo na RDC, bamosusu na Brazzaville, bamosusu na Gabon. Na kati ya Afrique centrale, biso nde tozalaki mingi. Lokola tozalaki mingi, yango nde toyaki ko-créer Royaume Kongo. Ntango toyaki ko-créer sikoyo Royaume Kongo, biso nyonso tobandaki koloba Kikongo. Banda Gabon tii na Angola, soki boyoki bato bazoloba, nyonso wana ezali ba-dialecte na biso oyo euti na kati ya Kikongo. Soki botali ba-dialecte wana nyonso, minoko nyonso balobaka wana, bokoyoka kaka ba-mot ya Kikongo ezali na kati. Mpo biso nde tozalaki sikoyo majorité na kati ya Afrique centrale. Mundele alongola biso sikoyo makanisi wana, akotisa bokabwani kati na biso. Lelo biso tozoyokana te, mais soki biso nyonso tozoyokana, biso nyonso Bakongo, makambo oyo nyonso ezosalema na Afrique centrale ekosalema te. Napesa bino exemple, Angola, Gabon, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, soki bazali liboke moko, mais bato nyonso wana bakoleka na nzela nini? Baza na nzela koleka te. Yango nde omoni ba-Belge, bamindele plutôt, communauté internationale, bamonaki Bakongo baza na bolingo mingi. Bakongo bazalaki bato ya mayele, na misala na bango nyonso bazalaki kaka na posa Bakongo. Bamonaki Bakongo baza makasi ya mosala, bazali peuple oyo bazali poli, bazali peuple oyo bazali discipliné, bamonaki ba-peuple oyo bazali mayele mingi, bazali na makanisi oyo bakoki kosala eloko moko boye ya malamu. Yango nde omoni bamindele balukaki basala kaka moyen ya kokabola Bakongo, bazala divisé, mpo te soki bazali esika moko bakozala plus fort. Soki ba-peuple Bantu soki bazali esika moko basangani, bakozala makasi. Yango nde balingaki bakabola biso sikoyo ba-peuple Bantu. Sikoyo la plupart ya ba-peuple Bantu, mingi bazalaki Bakongo oyo bazali ko-composer sikoyo Royaume Kongo. Yango nde bandeko na ngai, naye liboso na bino mpo na koyebisa bino masolo oyo tozalaki na yango, mais tokoloba susu mwa moke, tolimwa yango na Kikongo mpo te bandeko na biso mosusu bayoka. Mais nalobi na Lingala mpo bandeko na biso mpe balingi bayeba liteya na biso na mokolo ya lelo ezali nini. Bokabwani wana eye, ezali bamindele baye mpo bakabola biso, mpo bayeba ndenge nini ya koboma biso, bayeba ndenge nini ya koyiba biso, bayeba ndenge nini ya kosala biso mabe. Mais soki toza na bolingo, bolingo ya liboso ezali nini? Ezali monoko ya mboka na bino. Soki ozoboya monoko ya mboka na bino, ozali susu na bolingo ya mboka na bino te, ozali susu na bolingo ya bandeko na yo te. Yo ina beto ke na kukwisa, beto ke na kutuba na Kikongo. Beto vanda na lutondo. Kana beto ke na lutondo, beto ta vanda na kuwakana na kati na beto, mbeni ta kwisa ve samu na kufwa beto, mbeni ta kwisa ve samu na kuyiba beto, mbeni ta kwisa ve samu na kukabula beto. Kana beto ke na lutondo. Lutondo yo kele nsiku ya ntete ya Mfumu Nzambi kubikaka na kati na beto bantu. Nzambi kusongaka na beto bantu, beno vanda na lutondo. Kana beto ke na lutondo, beto kulenda kubaka ngindu mosi ya mbi ve samu na kusala mpangi ya nkaka mbi. Mais bubu yayi beto ke na lutondo ve, beto me bakaka bikalulu ya bamindele. Bikalulu ina nyonso ya kuvanda ya batata na beto, ya bambuta na beto, beto me losaka yawu. Bikalulu ina beto me yantika na kumona bonso bikalulu ina yo vandaka bikalulu mosi ya mbi. Beto me yantika kubaka bikalulu ya bamindele. Yo ina beno ke na kumona, kukabwana me kota mingi na kati na beto. Mavwanga me kota mingi na kati na beto. Bitumba me kota mingi na kati na beto. Samu na nki? Beto ke na kuzola ve kutuba ndinga ya bwala. Beto ke na kuzola ve na kuvanda kisika mosi. Lutondo ke diaka ve na kati na beto. Beto ke na kuzitisa diaka ve bansiku ya bwala na beto. Makambu ina nyonso batata na beto mutindu bo vandaka kutambula na yawu, beto ke na kutambula diaka na yawu ve. Bubu yayi na banzo nkanda, bantu me kota banzo nkanda mingi, bantu me kwenda na ba université, bantu ina me tanga banzo nkanda ya mutindu na mutindu. Bubu yayi bo me kwisa na bangindu mingi. Oh, makambu ina nyonso batata na beto, makambu ina nyonso bankaka na beto ina kuvandaka makambu ya mbi, makambu yayi beto me mona bubu yo ke makambu ya mbote. Nani kutendulaka nge mutindu ina? Donc batata na beto bo ke bantu ya mbi, bamama na beto bo ke bantu ya mbi, bamindele ina na bwala ina nge me kwenda, bo me kuma bantu ya mbote. Nani kutendula nge makambu ya mutindu ina? Disongidila makambu nyonso bamindele kukwisaka na yawu, makambu nyonso yo kele kaka ya mbote. Makambu ya mbi yo kele ve, nyonso yo kele kaka ya mbote. Yo ke mutindu ina ve. Disongidila makambu nyonso ya batata na beto, na bamama na beto, na bankaka na beto, makambu nyonso ya bo vandaka kusala, yo vandaka kaka makambu ya mbi, makambu ya mbote na kati yo vandaka ve. Yo ke mutindu ina ve. Yo ke na bikalulu ya nkaka ya mbote ina batata na beto, na bamama na beto kubikisilaka beto. Bikalulu ina beto ke na kulanda yo diaka ve, beto me buya bikalulu ina, beto me kuma na bikalulu ya banzenza, na bikalulu ya bamindele. Bubu yayi mpasi, lufwa, nzala, muyibi, makambu me yantika kukota mingi na kati ya bikanda na beto, samu na bikalulu ya bamindele beto me kwenda na kubaka. Yo ina mu na kutendula beno bampangi na beto. Beto vutula ve ndinga ya bwala na beto na nima. Beto longuka Kikongo. Yo ke mfunu mingi. Na mutindu beto ke na kwenda kutambula. Sambu yo lenda kugulusa nge na kigonsa, na kisika ina nge zolaka kukota na kati ya kigonsa, na mutindu nge zaba ndinga ya bwala, ndinga ya bwala kulenda kusadisa nge na kisika ya nkaka. Yo vanda na kisika kisalu, nge lenda kubaka mpe kisalu na ndinga ya bwala. Nge kutana na mpangi na nge kuzaba ndinga ya bwala na beno, yo ta vanda mbote mingi. Ebuna bubu yayi beto me kwisa ntete fioti, samu na kupesa ndongisila na kikanda na beto yayi Bakongo. Bampangi na beto Bakongo, beno me baka bikalulu ya bamindele, bikalulu ya muyibi, bikalulu ya kimbeni, bikalulu ya kimpala, bikalulu ya mbi, yo ke bikalulu ya mbote ve. Beto ke na kutala bubu yayi, beno tala fioti, na ntangu ya batata na beto. Bubu yayi beto me yantika na kumona bampangi na beto ya bankento na beto, bubu yayi beto ke na kuvanda diaka ve bilumbu ya mingi na bankento na beto ya nzo. Bubu yayi yo me kuma, nge ta bala nkento na nima bilumbu dibala kufwa. Nge ta bala nkento me buta bana zole, bana tatu, kana nkento me mona kwaku makambu nandi yo ke mbote ve, ya fwa dibala. Bakala kana me mona nde kuna, bima ya makambu ya mwina kusala, mu kuna mu ke na intérêt ve, ya fwa dibala. Ebuna na ntangu ya batata na beto makambu ina kuvandaka kusalama? Makambu yayi beto ke na kumona bubu yayi, na ntangu ya batata na beto yo vandaka kusalama? Sambu na nki? Bikalulu yayi ya beto kele na yawu bubu yayi yo kele bikalulu yayi ya beto me kwenda kubaka na bwala bamindele. Bamindele yayi kukwisaka sambu na kukabula beto. Ebuna bubu yayi mu ke na kubinga Bakongo nyonso sambu beto vanda kimvuka. Beto vukana, kana beto me vukana, beto ta kwenda na ntwala, beto ta vanda na bangindu mosi ya mbote. Mundele kuzaba beto mbote mbote nde bantu yayi bo kele bantu ya mayele. Bantu yayi, Bakongo, bo kele bantu ya mayele, bo ke bantu ya mayele. Yo ina bamindele ke na kusosa kukabula beto, sambu beto kwenda na ntwala ve. Mais beto vanda mayele. Beto vutukila mutindu batata na beto kuvandaka kuzinga. Bamindele ntangu bo kwisaka, bo kutaka batata na beto ke na kusambila. Nki mutindu bo vandaka kusambila? Ebuna mutindu ina batata na beto kuvanda kusambila, bubu yayi bantu nyonso me kuma kaka. Bakoko na biso eloko nini babanda kosala? Est-ce que bakoko na biso bayebaki kosambela? Bakoko na biso bayebaki kosambela te. Bamindele bakutaki bakoko na biso bazosambela te. Ebongo losambo wana ezalaki bakoko na biso bazosambela, ezalaki losambo ya mabe. Lelo losambo ya lelo sikoyo ekomi ya malamu. Ezali ndenge wana te, bandeko na biso. Nyonso mpe ezali kaka ya kozwa te. Ya malamu tozwa, ya mabe mpe tobwaka. Ezali ndenge wana. Nyonso te ya bamindele ezali kaka malamu te. Ya mabe mpe na kati ezali. Ya malamu mpe ezali. Mais ya malamu tozwa, ya mabe tobwaka. Tozwa kaka nyonso te. Lelo, bamibali bakomi kobalana bango na bango. Basi bakomi kobalana bango na bango. Lelo, mabala mingi ekomi ya contrat. Est-ce que na ntango ya bakoko na biso biloko wana ezalaki? Sikoyo lelo soki oye na mateya modèle wana, ngai nakoki kondima yo? Nakondima yo te. Na esika wana namoni que bizaleli ya bakoko na biso ezalaki malamu. Bakoko na biso, bamama na biso babanda koumela na mabala. Lelo mabala ekomi bobalani na ntongo, na pokwa ekufi. Botala nanu, na ntango ya batata na biso, bamama na biso, makambo wana ezalaki? Ya kokotela bato na kati ya bandako. Ya koboma moto, kokende kobwaka ye na balabala. Ya kobota mwana, okei kobwaka mwana. Est-ce que na ntango ya bakoko na biso, batata na biso, biloko wana ezalaki? Nyonso wana, bapaya baye, oh, soki opesi nga mwana, nakopesa yo mbongo, soki opesi nga boye. Bokomi kozwa bizaleli nyonso ya bamindele, bokomi kozwa yango bizaleli ya malamu. Oyo ya biso bato moindo, oyo ya biso Bakongo, bino bolingi kosalela yango te, boboyi yango. Nyonso ya biso Bakongo ekoma ya mabe. Nyonso ya beto Bakongo yo me koma ya mbi, samu na nki? Nani kotendola beno makambo yina? Beto vanda na lutondo. Mfumu Nzambi, kima ya ntete ya songaka beto, yo kele lutondo. Lutondo yo kele mfunu mingi. Kana beto kele na lutondo, beto ta vanda ve na ngindu mosi ya mbi, ya kosala mpangi mbi, ya kosala mpangi kima mosi yina kokonda mfunu. Yo yina beto ke bingaka beno ntangu nyonso. Yo ke na kopesa beto mpasi mingi, kikanda na beto me mana. Bana yai nyonso ke na kolonguka bikalulu ya bamindele, bo me kwisa na kikalulu ya moyibi, kikalulu ya kofwa bantu, kikalulu ya kokotila bantu na banzo, bikalulu ya kotula bantu bambele, bikalulu ya mutindu na mutindu. Bikalulu yina yo kele bikalulu na beto ve Bakongo, yo kele bikalulu me katuka na bwala banzenza. Beno bika bikalulu yina, beno bika bikalulu yina, yo kele bikalulu mosi ya mbi. Yo kele bikalulu mosi ya mbi, beno bika bikalulu yina. Beto ke na kobinga beno bampangi na beto nyonso Bakongo, bayina kele na bwala ya Kongo, na makambo yai beto ke na komona, yo ke sala beto kiese ve na bilumbu nyonso beto ke na kolanda bizuzi. Beno bika batata na beto, bamama na beto, bo vanda na ngemba. Na ntangu ya batata na beto bima yina kovandaka ve. Bubu yai beno me yantika kobaka bikalulu ya bamindele, na kokwisa na makambo yina ya mbi. Beto kele awa na bwala bindele, bamindele mpi bo kele na bansiku ya bwala na bau, bamindele mpi bo kele na bikalulu ya ndinga na bau, mutindu beto ke monaka awa. Ebuna bo ke kwisa na kokusa beto, beno buya bikalulu ya bwala na beno, beno zola bikalulu na beto. Yo kele mutindu yina ve. Awa mpi bo ke na bikalulu na bo. Awa beto kele na bwala bamindele, beto ke na komona bamindele, bo ke na bikalulu na bo. Bo ke na mutindu na bo bo ke diaka, bo ke na mutindu na bo bo ke balanaka, bo ke na makambo na bo mpi yina ya bo ke mona nde yo ke ya mbote. Mais bikalulu ya bamindele nyonso yo kele kaka ya mbote ve, beto baka yau. Bikalulu ya nkaka mpi yo kele bikalulu ya mbi. Yo yina beto ke tubaka ntangu nyonso. Ya mbi beto losa yau, ya mbote beto baka yau. Ya mbi beto losa yau, ya mbote beto baka yau. Bikalulu ya mbi beto losa yau. Bikalulu ya mbote beto baka yau. Yo yina malongi yai beto ke na yau mfunu sambu na kotendula bampangi na beto nyonso, bayina ke landaka beto na nzila ya Télé Kimpangi Monde. Beno binga bampangi, beno panza nsangu na bampangi nyonso na kofinamaka ntangu nyonso na ntwala ya Télé Kimpangi Monde na kolanda malongi na beto na ndinga ya Kikongo. Beto ke kwisaka awa sambu na kovukisa Bakongo nyonso, sambu na kopanza ndinga ya bwala na beto. Awa beto ke kwisaka sambu na kotuba makambo ya politiki ve, beto ke kwisaka sambu na kotuba makambo na beto Bakongo, culture ya bwala na beto, culture na beto Bakongo, nki mutindu beto ke diaka, nki mutindu beto ke balanaka, nki mutindu Bakongo ke zingaka, Bakongo ke bantu ya luzitu, nki mutindu Bakongo ke pesaka yo yina beto kele na yau mfunu mingi, sambu na kuvukisa diaka kikanda na beto yai ya beto ke na kubinga Bakongo. Bilumbu yayi ke na kukwisa, kana Nzambi me sadisa beto, beto tabinga bampangi na beto nyonso na kutendula beno mbote mbote. Beto tabinga mpangi na beto mosi ya Mukongo ya Congo Brazzaville, mpangi na beto mosi ya Mukongo ya Angola, mpangi na beto mosi ya Mukongo ya Bandundu, na mpangi na beto mosi ya Mukongo ya Bas-Congo. Beto tavanda awa, beto tayantika kutuba Kikongo, nge talanda beto nyonso ke na kutuba Kikongo. Kikongo yina bantu ya nkaka, bo kele na bangoko ya nkaka yo kele na bandinga ya banzenza na kati, nge tawa bantu ya nkaka ke na kutuba Kikongo na français na kati, bo me baka bangoko mingi ya bamindele bo me tula na kati. Ebuna mu ke na kuyula beno. Ntangu bamindele kukwisaka na bwala na beto, bo kutaka batata na beto ke na kutuba Kikongo ve, bo zabaka français? Ebuna bubu ya Kikongo yayi beno me yantika kutuba bilumbu nyonso na bangoko yayi ya ba français, yo ke katukila beno na wapi? Nani kutendulaka beno nde Kikongo yo kele na bansa ya nkaka beto kulenda kutuba ve, na kutuba yau mbote mbote? Kikongo yo kele riche. Makambu nyonso beto kulenda kutuba yau na Kikongo. Nkatu kukotisa ndinga ya banzenza na kati ya ndinga na beto. Yo yina mutindu beto ke na kulanda ndinga ya banzenza mingi, beto me kuma na mavwalangasa, beto me yantika kusala makambu ya kukonda mfunu. Yo ke mutindu yina ve. Bakongo kele bantu ya mayele, Bakongo ikele bantu ya ngangu, Bakongo ikele bantu ya kikesa, Bakongo ikele bantu yina ke na malungalala. Bakongo bo kele na bantu yina kele na mabanza ya kusala kima mosi ya mbote na ntwala ya bantu. Yo yina mu ke binga beno ntangu nyonso bampangi na beto, na kufinamaka ntangu nyonso na ntwala ya Télé Kimpangi Monde, samu na kulanda malongi na beto. Ebuna beto ke na kukwisa na kupesa matondo mingi na bampangi na beto yina ke na kubaka ntangu na bau na kulanda beto na nzila ya Télé Kimpangi Monde. Ebuna bubu yayi na kati ya Télé Kimpangi Monde, beto takwisa na nsangu mosi mpi ya mbote. Nsangu yayi ya mbote ya ke na kutala kaka kikanda na beto yayi beto ke na kubinga Bakongo. Ebuna beto takwisa na kupesa beno nsangu mosi ya mbote, sambu na kuzaba nki mutindu beto kulenda kudisadisana. Beto kulenda kuduzaba nki mutindu beto kulenda kudisadisana. Tozopesa bino sango moko ya malamu, sango oyo etali Bakongo, mpo te Bakongo bazali bato ya bolingo, toyeba ndenge nini tokoki komisalisana. Biso na biso Bakongo, ndenge nini tokoki komisalisana. Yango nde tozoya lelo mpo na kopesa bino sango oyo. Sango wana tokopesa yango na Lingala, mpe tokolimbolela yango mpe na Kikongo, mpo na bandeko na biso nyonso bazali kolanda biso. Tozosenga na bandeko na biso nyonso bazali na posa ya kotinda biloko na bango na Kinshasa. Tozokosenga mpe bandeko na biso bazali na Kinshasa mpo na kotinda biloko na bango awa na Poto. Esika tozali awa, tozali na mboka France, mpo na bandeko na biso nyonso bazali na mboka France. Boyeba que bozali na adresse na bino moko ya bana Congo, ya Mukongo, azosalisa mpe bana ya Congo. Ya mibale, lokola tozali na bandeko na biso mosusu ya Bakongo bazali na Angola, biso mpe tozali kosalisa mpe bandeko na biso ya Bakongo oyo bazali na Angola. Nini tozokosalisa bango? Tozali na agence na biso ya monene, agence na biso ya monene oyo tokosalisa bandeko na biso nyonso Bakongo, bo bazali na Angola, bo bazali na Congo Kinshasa. Agence na biso wana ebengami na Maison Psaume 23. Maison Psaume 23, mpo na bandeko na biso oyo bazali na mboka ya France awa, esika nini bakoki kozwa biso na mboka ya France? Bakoki kozwa biso sikoyo na mboka France, na 14e boulevard de Seine, 14e boulevard de Seine, 78480, na Verneuil-sur-Seine. Nakobandela lisusu, bandeko na biso bazali na kati ya France, soki bolingi boyeba esika oyo biso tozali, mpo na kotinda biloko na bino na Angola, mpo na kotinda biloko na bino na Congo Kinshasa, bokozwa biso awa na mboka ya Paris, na 14e boulevard de Seine, 78480, Verneuil-sur-Seine. Ebongo sikoyo, soki bolingi bozwa numéro to moto oyo akoki koyamba bino na awa na mboka ya Paris, adresse yango wana topesi bino. Mpo na bato oyo bazali na Kinshasa, adresse na biso ya Kinshasa, mpo te ozwa eloko na yo ezouta awa, ekende na Kinshasa, to ozwa eloko na yo eza na Kinshasa, eya, otinda eloko na yo eya awa na Kinshasa. Tozali sikoyo na Kinshasa, avenue Muanda, numéro 43 bis, commune ya N'djili, quartier 4, référence La N'djiloise, arrêt La N'djiloise. Pour tout contact na bato oyo bazali na posa, bokocontacter na numéro oyo. Tokotia numéro awa na kati ya télévision na biso, bokomona numéro wana. Mpo na bato ya Kinshasa, tozali na numéro 09 98 98 30 09. Tokobandela lisusu: 09 98 89 83 009. Ebongo kuna na mboka Kinshasa, bokozwa nani? Bokozwa Papa Blaise, oyo azali chef d'agence na bino, oyo akoyamba bino, ya papa boboto, oyo akoyamba bino na ndenge moko ya limemia. Bokozwa biloko na bino kuna, sécurité ezali na yango malamu, malamu, malamu mpo na bandeko na biso nyonso oyo bakotinda biloko na bango na Poto, mpo te ekende na Kinshasa. Baoyo bazali mpe na Kinshasa, mpo botinda biloko na bino, bokomi epa Papa Blaise, botiki biloko na bino na avenue Muanda, 43 bis, na commune ya N'djili, quartier 4, référence La N'djiloise. Bokomi wana, botindi biloko na bino. Mpo na kozwa yango mpe awa na mboka ya Poto, bokozwa yango toujours na Maison Psaume 23, na 14e boulevard de Seine, 78480, na Verneuil-sur-Seine. Wana nde adresse na biso ya mboka ya Poto. Ebongo mpo na bandeko na biso oyo bazali na Angola, bandeko na biso baoyo bazali na Angola, mpo bozwa biloko na bino na Angola, tozali sikoyo na Bairro Palanca, référence église kimbanguiste. Téléphone ezali +244 94 74 98 56 9 à la fin. Tokotia mpe numéro wana na télévision na biso awa, bokomona yango, mpo na bato oyo, bandeko na biso oyo bazali na mboka ya Angola. Ebongo totindaka lolenge kani? Tozali na ba dimension ya biloko oyo totindaka, lokola bato batindaka na ba carton. Tozali na carton ya 70 euros, tozali na carton ya 120 euros, tozali na carton ya 170 euros, tozali mpe na carton ya 250 euros. Bato oyo bakotinda na Kinshasa to bato oyo bakotinda na Angola, yango nde tolakisi bino. Tozali na carton ya 70, tozali na carton ya 120, tozali na carton ya 170, tozali mpe na carton ya 250. Wana nde sango na biso, ezali agence na bino oyo ebengami na nkombo ya Psaume 23, Maison Psaume 23. Yango wana eye mpo na kosalisa bino, bandeko na biso Bakongo, bana ya Royaume Kongo, mpo tosalisa bandeko na biso nyonso Bakongo, baoyo bazali na Angola na baoyo bazali na mboka Kinshasa. Okozwa biloko na yo na ndenge moko elongobani, eloko moko ya mabe esalemaka te. Okoyamba eloko na yo na limemia nyonso, okokende na esengo nyonso, okoya kopesa sango awa. Mpe tozali kopesa bino sango mosusu mpo na Maison Psaume 23. Maison Psaume 23 awa na mboka Paris, biloko ya kolia lokola bamiliki, Bamiliki na biso ya Congo, soki olingi ozwa yango awa na Psaume 23, okozwa yango kaka. Et puis tokopesa lisusu sango, bandeko na biso bazali na Poto, soki olingi okende mobembo na yo na mboka Kinshasa, tokoyebisa yo tozali mpe na flat hotel na biso ya monene na mboka Kinshasa. Nabanzi mutu nyonso akokoma, akokutana kaka na Papa Blaise, na avenue Muanda, numéro 43 bis, na commune ya Ndjili. Akopesa yo esika moko ya malamu, na mikolo na yo nyonso oyo okosala na mboka Kinshasa, tii mokolo oyo okozonga awa. Kuna sécurité ezali na yango, ezali ya mwana na bino ya Mukongo, asalisaka bandeko na ye nyonso ya Bakongo, bana ya Royaume Kongo, mpo na kobatela libota na biso tobengi Bakongo, bana ya Royaume Kongo. Yango nde tobengi bino nyonso bandeko na biso, bozanga te. Soki ozali na posa eloko na yo ekoma na sécurité nyonso, yaka na Maison Psaume 23. Sango nde ya malamu topesi bino yango wana, bandeko na biso. Tozosenga mpe lisungi na bandeko na biso nyonso bazokolanda biso na likanisi oyo tozali na yango mpo na kovulgariser langue na biso Kikongo. Langue na biso Kikongo ezali langue oyo il faut ezala internationale, parce que Bakongo bazali plus peuplés na kati ya Afrique centrale, parce que biso tozali ba peuple bantu. Botala nga nanu ndenge naza boye. Naza mpenza peuple, donc naza mpenza muntu, oyo babengi muntu. Donc mu ke, beno, mu ke muntu. Donc beto ke bantu. Kana nge ke wa bo ke bingaka beto ba peuple bantu, beto bayai, beto ba peuple bantu, beto bayai. Beto ke ba peuple bantu. Ebuna beto kele ya mingi na Afrique centrale. Beto ke na mfunu, bampangi na beto nyonso, beto vanda kimvuka. Beto vanda na ntima mosi ya mbote, samu na kokwenda na ntwala, na kosadisa mpi bampangi. Beto vanda mpi na ntima yina kosadisaka bampangi ya nkaka. Bampangi yina ke na mpasi, mpangi yina me konda lele ya kolwata, mpangi yina kele na nzala. Beto vanda na lutondo, na beto vanda na ngindu ya kosadisa bampangi na beto. Yo yina beto ke na agence na beto yai, samu na kosadisa bampangi na beto. Bima ya nkaka ke katuka kuna na Kinshasa, yo ke kwisa awa na Mputu. Bima ya nkaka yo ke katuka awa na Mputu, yo ke kwenda kuna na Kinshasa. Yo ta vanda mbote mingi samu na kosadisa kikanda na beto. Yo yina mu ke na kusonga bampangi na beto nyonso, bayina kele awa na Mputu, na bayina kele kuna na bwala Kinshasa. Bampangi na beto kele awa na Mputu, bayina kele na mfunu ya kokwenda na Kinshasa, samu na kokwenda na kobaka ba vacances na bau, na kokwenda kotala bikanda na bau. Beto kele na nzo na beto mosi ya mbote, nzo yina beto me bumbaka sambu na koyamba bampangi na beto. Mpangi na beto yina Blaise ke na bwala Kinshasa, yandi ta yamba nge mbote, yandi ta pesa nge kisika mosi ya kolala, na bilumbu yina nyonso nge ta sala na bwala Kinshasa, tii kilumbu nge ta vutuka na bwala ya Mputu, nge ta vanda na ngemba. Kuna bima nyonso yo kele, bo ta yamba nge na kiese nyonso. Yo yina beto ke na kotendula beno bampangi na beto nyonso, bayina ke na kolanda beto na nzila ya Télé Kimpangi Monde. Beto ke bikaka na ntwala ya komanisa malongi na beto, beto ke bikaka bakalaka yina nyonso ke salaka na Mbula Matadi, beto ke bikaka bau na maboko ya Mfumu Nzambi. Mfumu Nzambi kopesa bau mayele, Mfumu Nzambi kopesa bau ngangu, Mfumu Nzambi kopesa bau malungalala, samu na kozaba nki mutindu bau kolenda kotambwisa insi na beto yai ya beto ke na kobinga Kongo. Beto ke bikaka bampumbulu, na bamakesa, na bampulusu yina nyonso ke taninaka beto na mpimpa na ntangu beto ke kwenda na kolala. Bamakesa yina nyonso ke nwanaka samu na kotanina insi na beto yai ya beto ke na kobinga Kongo. Beto ke na kobika beno nyonso na maboko ya Mfumu Nzambi. Mfumu Nzambi kotanina beno, Mfumu Nzambi kopesa beno kikesa, Mfumu Nzambi kobumba beno, Mfumu Nzambi kotanina beno, sambu mbeni kolenda kobotula bwala na beto ve, mpika kolenda koteka bwala na beto na mbongo ve. Beto ke na kobika mfumu ya bwala na beto, ya insi ya bwala na beto Kongo, beto ke na kobika yandi na maboko ya Mfumu Nzambi. Mfumu Nzambi kotanina yandi, Mfumu Nzambi kopesa yandi kikesa, Mfumu Nzambi kosakumuna yandi, Mfumu Nzambi kopesa yandi malungalala, samu na kozaba nki mutindu yandi kolenda kotambwisa insi na beto yai ya beto ke na kobinga Kongo. Kikanda na beto nyonso ya Bakongo, kisika beno kele na zulu ya ntoto ya mvimba, beto ke na kobika beno na maboko ya Mfumu Nzambi na beto, ngangi ya zulu ye ntoto. Mfumu Nzambi kobumba beno mutindu nsusu ke bumbaka bana na yandi na nsi ya mansala na yandi.